Akud mi ørgwed mi dhø cøl, wu madh wan kede nying wë, en Yëso Yëne, dicäng ba cäng me døøj kinni wa yïdwa kedi, kì ørgwed mi dhøg cøl. Kì cäng menani, ba cäng men nyi pwöny wa kiri møg-a ba kwän. O kì cäng møg-a døngedhe, ábëëde ba pwöny mi med, ka wa kedha ri pwöny mi päg. Dicäng yø pwöny-a ri kwøbbi rep. Rep ba gïjø me per gøn teg kì rij bëëde mi thaang. Tyel me gïr, kwøbbi rep. Tyel me gïr kwøbbi rep, nyidh lø ki gamø, wädhe ki yuu adyër, de wiy dicäng tin, wø yïdwa ki gïï piny, kì rij pwöny menani. Kì ri kwøbbi rep ni mi keny-a ánywäg yan, cøg nywäg, ábëëde ba päg. O kì ri päg menani, Yakøb kinni keløg kwan cøl ge okwanø, ka ge wädhe yi milion 5. Milion 5 møgani, kì yij pwöny men-a pwöny yan, kì cøg pwöny. Á ngø cuggi gwøg gen, kì bang wun 5, a kì bang wun 10. Dicäng, kì ri kwøbbi rep, kì ri kwøbbi pwöny mi rep, wiy, o ya käl-a kömi milion 5 møgani, ge ba ji, cïb wa gen kinni cøl, ge ba milion 5. A gø cuggi ge ngeny. Keløg cing gen orebø yi gen. Ni mi keny-a álïngi pwöny menani, kì cäng møg-a døng-a ji, a gïj me bëëd di, álwøng gen ki gwøg. Keløg rum gen, orebbi gen ka ákyel. Orebø gen ka ákyel. Kinni ge dwa gwøg ki gïï piny, ge ba dhanh ákyel. Á ngø cuggi ki lwängø ki gwøgø gen, kì yij rem areb ge ji. Areb ge rum gen, areb ge cing gen, areb gen. Gïni dwaddi ge gwøg ka ge reb køng gïï piny ákyel me dwaddi ge gwøg. Á ngø cuggi gwøg yi gen kì bang wun, run 5, a run 10. Tyëng bur jwøk mi macekia, ayøl tyëng bur jwøk mi kalatu, piny cøl-a päng gen ba käd adäg. Da didyër, da witung, da witung, didyër. Wädi, käd møgani gen adäg, ayøl wang wud. Wang wud, ki wang urlwal. Ki didyër. Käd adäg møgani, keløg ocïbi yïn kinni käd adäg møgani. Tyëng wang urlwal, keløg ocïbi kinni ba milion 2. Ka tyëng wang wud cïbi yïn kinni ba milion 2. Ji, ge ba ji. Ka tyëng-a didyër, ayäng kam. Tyëng ayäng kam wang urlwal, ge ki wang wud. Didyër ni, ka cïbi kì ba milion 1. Anan milion møgø ni ga 5 ge pängin kì kääd ádäg, ri päg. Keløg yïn yï cägø ki päg. Kì gïn-a cuggi gwøg, e ji møg-a kwan ge ba milion 2 møg-a tyëng wang wur lwal. Ki gïj men-a cuggi ge gwøg, e ji møg-a wang wud. Ki gïj men-a cuggi gwøg, ji møg-a ying didyer. Didyer menani, o ngø ba milion 1 kedi gøn, o løg-a cïb yïn ken ba milion 1. Ka gwøg ba keny akwöngø ki ger, e ba ør gwed men-a ki wädhi ki kääd gø ben, ki didyer menani. Didyer ni ba ngø cuggi gwøg ji møgø ni, ka ger jammì kì keny ni, o kì wang wud, ka ji cing ge rab gen tyëng wang wud, ka cing ge rab ge ka kyel. Ka gø gerø kì ør gwed, kì pani ni, kì wang wud ni, kì witung ni. Ka tyëng wang wur lwal, ka cing ge rab gen ka gø gerø kì ør gwed. Anan, ca gwøg yï da ør gwed ádäg. Cäg kì cäg dhanhø ki kïdh ør gwed, pïddi, cung rum gøn ki gwed. Ør gwed ádäg møgø ni, kì bang run 5. Kì bang run 5. Ka cäg gen. Ka ji cägø ki gwed, ji cägø ki gwed. Kinni tyëng wang wur lwal, ge ger ki ør gwed, cäg kì ør gwed mi men nyi cäg dhanhø ki kïdh ør gwed, gïti cög gøn. Ka yudi ør gwed menani a ji di óbï rïj gøn. Yï ji da nywøl gen, ma cäg ki gwed, o yï ji da nywøl gen, ma ying ør gwed men-a da der, men-a dwøng. Anan, kì ri run 5. Kì ri run 5. A jøg pwöny-a dï ngø? A ba akïm oyodwa, ge ba jøg pwöny kì wang wur lwal. A cïb yïn kinni, ka yïe bør gwed menani, jøg pwöny møg-a pwöny ji møg-a nyi bï ge ba akïm. Ca bëëd wa da jøg pwöny-a dï. Ca bëëd wa da jøg pwöny-a dï møg-a pwöny ji møg-a nyi bï ge akïm. Akïm, ji møg-a nyi pwöny gen, a nyi bï ge ba akïm, jammì møg-a nyi pwöny gen, ba jammì me bän, jammì dël dhanhø. Anan ca bëëde kinni, da bëëde da akïm men-a göögø kì ri amïdhi dël, amïdhi cu, göög-a ri cu, ba gwøg gøn, ba pwönyi mi gøn, ba gïjø men-a pwönyi ji. Da akïm men-a göög, cäg kì ri keløg cäg-a wïj kenyini, e kedh-a mal, da akïm mi gøn. Akïm, ji møg-a pwönyi en, ba ji me bän, jammì-a pwönyi gen ba jammì me bän. Keløg cïbe kinni, wa dwaddi ji me rang gwøg akïm, me kwan gen ba 12. Kedø gøn kì witung akïm. Ka yï lunyi bënn witung jøgi pwöny. Jøg-a pwöny møg-a nyi pwönyi ji. Keløg-a ba jøg-a pwöny møg dhøg. Keløg-a ba jøg-a pwöny møg wac. Keløg-a ba jøg-a pwöny møg kwan. Keløg-a ba jøg-a pwöny møg kïdh. Jøg-a pwöny møg-a pwöny jammì møg-a kyel møg-a bän. Cïb kinni jøg-a pwöny møg gyër. Jøg-a pwöny møg gyër, ge cïb kinni ge ba akud áryew. Akud møg-a kööb a pwöny kidi e gyër. Ji møg-a nyi gwøg ngïj møg gïn men dwaddi gër, keny-a dwaddi gër. Mani ba akud, o ji møg-a kedhi be jamm-a ámögø ki pyël-a ya akud mi tyel mal, o jammì ni kïdhi ki be gër. Kì kenyani, ca bëëd yïëd a ji me nuti tungni, me pwönyi gen, yïëd a ji tungni me pwöny ji møgani. Anan, ka døg yï ji møg-a ba akïm-a tïni ge ba 12, kwan ji møg-a pwönyi gen, ma jammì møg-a pwönyi ge bän. Kwan ji møg-a pwöny akïm møg-a kwan ge ba 12, møg-a pwöny jammì me bän. Ka lunyi kääl kinni, ge pwönyi ji di. Jal pwöny ákyel. A jøg-a pwöny áryew. Keløg-a ge cïb yïn kinni ge pwönyi ji 50. Cïb kinni ji 50 a pwöny jøg-a pwöny áryew. Ji 50 a pwöny jøg-a pwöny áryew. Kì ri jammì nyi pwöny ji møg-a nyi gwøg gwøg akïm, e ba jammì 12. Anan 12 møg-a ba møg-a jøg-a pwöny akïm. Ge pängin, ge ba käd áryew. Ge pängin áryew, áryew, áryew. O áryew gen a pwönyi ngø, gen a pwönyi ji 50. 50 meni ni ca bëëd yïëd a 50, 50, 50. Tyel ábïkyel. Ca gwøg-a dïngø, 300. 300, ji møg-a pwöny. Ji møg-a pwöny ya akïm, møg-a óbï ge ba akïm. Møg-a óbï ge ba akïm, ge ba ji 300. 300 ni, ama jamm-a pwönyi gen, ba jammì 12. Jamm-a göög kì ri dël dhanhø ba jammì 12, meni yodhi kinni, orïen møg-a gwøg. Møg-a ji møg-a dwaddi tur. Ba käj 12. Ji møg-a di jamm-a dwaddi tur kì dël gen. Käj 12. Anan, ji møg-a pwönyi kenyani, kwan ge ba 300. Ka rum gwed mi gen ki rum. Kì kelli gen, da ji møg-a lunyi døg gen ogöggi ba ngø, gen ogöggi ba jøg-a pwöny. Møg-a ke be med ngø, be med gwøg, be med kwan jøg-a pwöny møg-a tïn. Kì kelli gen, da ji møg-a kedhi be gwøg kì keny-a nyi turi ji. Yør käj-a kal akïm. Anan, käj-a ba käj ji møg-a ba akïm. Abï ba turi ji møgani. Ge dwaddi bëëd da käj me bëëd gen. Ge dwaddi bëëd da ji me göög ki ber gen. Keløg-a da dhanhø me dwa bëën yïe be köbbi gïn räm kì ree. Kì kenyani. Akïm, dhanhø men-a kam akïm. Ge ki ngan-a abï dël gød räm dël. Atini, ji ni ge ba 300. Gen a rum. 300 ni, keløg-a kwanyin kinni 50. Ge gøggi ba jøggi pwöny. Møg-a pwöny ji. Møg-a pwöny. Mene wøng-a kinni yïddi ngø, yïddi 250. 250 mene ka pängi, ma ya døg-a i kwøbbi päg, päg ka døg-a. 250 møg-a døng, o ge pängi yïn kì kädø, kì ri wang wur lwal, käjj-a akïm men-a gwøg kì wang wur lwal, käjj-a akïm men-a gwøg kì didyer, kam wang wur ge wang wur lwal, pan-a ba didyer. Didyer ni, ka didyer ni megi akïm 50, ri päg. Ji møg-a rum ge gwed kenyi ni. 50 ácïbi kenyi ni. Ge ba akïm. Anan o kwan ji møg-a ying pac mene ni, kwan ge ba 1,000,000. Kwan ge ba 1,000,000. O ma pan-a di 2,000,000, ayøl kì wang wur lwal. Ácïbi ni akïm 100. Ka wang wur ácïbi ni akïm 100 tyew. Anan yïn yïddi akïm 100 kì wang wur lwal, yïddi akïm 100 kì wang wur. Yïddi akïm 50. Anan ge cøggi gwøg kì øryen møgani, kì käjji 12, ma kinni kì øryath ákyel. Kì ji øryath ákyel. Da ji møg-a de jamm-a tur, de jamm-a tur gen, ji jamm ni ba 12. Jamm-a ying del dhanhø. Mi a ba cïb gen kinni, gø cuggi bëëd ge ba 12, kwany gen kinni ge ba 12. Anan, akïm møg-a ba 100, møg-a kïdhi wang wur lwal. Ki akïm møg-a ba 50, møg-a kïdhi didyer, pan-a ying didyer. Ki akïm 100, møg-a kïdhi wang wur. Akïm møgani, ka cïb gen kinni akïm 100, men-a ba dhanhø men nyi ying kam akïm, a nyi gwed nying ji møg-a nyi bï. Møg-a nying ji møg-a nyi bï yie, ba bëën yie akïm, dhanhø men-a nyi gwed nying ji piny, ki pa ge yïdhi ge yöm-a kedhi yie akïm. Men nyodhi kinni ca ber yï dwaddi ngø, ca ber yï dwaddi ji me kwan ge ba 100. Keløg ge nenni ge gïïrø. Cïb kinni ji 50 adwadin. Møg-a ying kam akïm. Keløg ge nenni ge gïïr ka cïb kinni ba 20. 25. Ji møg-a ying kam akïm. Møg-a nyi gwed nying ji piny. Keløg akïm møg-a ba 100. Ge pang. Ge cïbi cing ji 25 møg-a ying kam ge ki ji. Kì kenyi ni, ki nying kinni, akïm møg-a rum ki gwed kwan ge ba 100, møg-a kïdhi panani, ki akïm møg-a kwan ge ba 50, møg-a kïdhi panani, ki akïm møg-a ba 100, møg-a kïdhi pan-a ákyel. Kì kenyi ni, agöggi yïddi ji dïngø. Møg-a göggi gen. Keløg akïm kedhi gen, kwan gen ba 250. Akïm kedhi gen. Anan. Ji møg-a megi gen ba 50. Ji møg-a göggi gen. Ji møg-a nyi gwed nying ji piny. Anan, jamm-a nyirang kì dël ji. Keløg ba rem-a kwany. Alaw-a kwany. Gïn-a kwanyø kì dël dhanhø okïdhi be car. Ji møg-a nud. Okwany gen kwan ge cuggi be ba dïng. Oyod yïn. Menani ba wïtung ngø. Wi tung akïm ket. Wi tung ji møg-a ba akïm. Anan, akïm ket, akïm møgani bënn ge ba 250. Ji møg-a ágögø kì cing ágög gen. Møg-a nyi áyäng kam gen ki ji møg-a dwaddi del gen tur. Kwan ji ni ba dïngø? Wa köbba yiri kwøbb-a reb. Kwøbb-a reb. Á ngø reb wa? Bene jammì møg-a reb wa en. Yïe da akïm mø kwan gen wäthi i 250. Ge rang jammì 12. Jammì del dhanhø. Jammì áyäng del dhanhø. Ge cïb ya kì kwan gen, mi a ba cïb gen kinni kwan ge ba 12. Jammì dwaddi kinni dhanhø yiel kì ri gen. Ge ngeny kì bel møgani. 12 møgani. Ka cägi gen, ka yiel gen kì ri jammì räm kì del gen. Anan ge døg be gwøg. Ge døg be gwøg kì yethi käl, kì yethi käjj-a göög gen. E del ge yodi. Á ji ádï ógögø kì ød yath ákyel? Ji møg-a göög, dhanhø men-a del gøn dwany. Kipe oyïddi yöö me yieli. Keløg á kenyani átin, akïm møg-a kïdhi yïn paani kwan ge ba 100, ki møg-a kïdhi paani kwan ge ba 50, ki møg-a kïdhi paani kwan ge ba 100. Anan kì yij ød yath ákyel. Men-a di akïm mø kwan ge ba 100 en. Ød yanhani, ka cïb yïn kinni ød yanhani da 500. Ji møg-a tur. Ød yanhani da 500 thyew. Ji møg-a tur. Keløg ge tur ge ba thønh, ge tur ge ba tyëng døng, ge tur ge ba ji me nuti ya wøg wø jur, runi ji møg-a yïdhi tur ge ban. Anan, tur tur gen, men di dir cïb kinni ba 200. Kinni ji møg-a ying, kenyani ba 200. Ágöggi dï nan, ágöggi yïdda 1200. 1200 ji møg-a ngø, møg-a tur. Akïm mø kwan gen ba ngø? Kwan gen ba 250. Anan, yï cägø ki mi ba ngø, mi ba kwan. Yï ca kwan, anan yï ca reb thyew. Yïdda win mi yï ókønyen ki kwan ji. Yïdda akïm mø kwan gen ba ji møg-a tur yi akïm mø kwan ge ba 250. Ji møgani kwan ge ba 1200. Ka pängi kì kam 250. Anan, mer akïm ábïj. Ka pänga 1200 kì kam ji møg-a ba akïm 250. Akïm a ji møgani, ji møg-a kwan ge ba 1000 en. A akïm ádï onen ji dhanhø ákyel? Kì kenyani. Ci ka yod kinni kwan ji møg-a wäthi 1200 kenyani. Ji møg-a ba tyëng käl gen, møg-a käl gen. Tyëng käl gen. Møg-a bï be käl gen. O cuggi bëëde ba dïngø? Keløg cïb yïn kinni ba 1200 thyew. Kì kenyani, ca gwøge ba 2400. Ji møg-a ying øri yien møgani bënn ga käjjini gen ádäg. Keløg ji møg-a bï ki käl, ji møg-a dël ki rääm kwan gen ba 1200 kì yij piny Cøl bënn gøn. Ji møg-a tur, yø rin møgani kwan gen ba 1200. Meni wøng-a kinni, ji møg-a käl gen, o cuggi bëëde ba kwanani thyew. Keløg path-a ji møg-a käl, a käl gen ba tyeng käl gen da ji møg-a nen gen, a nyi nëngi yien møg-a tu, møg-a ram, a nyäg ki gïj men-a ram kì dël gen. Keløg ge ca yïge ki luny. Keløg ca cïb yï kinni dhanhø ákyel a nudd-a göög kì yethi cyäng bënn. A tur dhanhø ákyel. A nyi nëngi dhanhø ákyel ki yien. Kì kenyini, ji møg-a rang, a rang gwøg akïm. A ji dïngø? Agöög kì cing gen. A ji dï agöög kì cing gen. Ade din. Anan, o yï lunyi bënn thyew. Ji møg-a agöög gen, käjj-a akïm møgani, anan ge ca lunyi ki kwøbbi kinni ge ca gyër ki käjj-a bëëd gen. Käjj-a bëëd gen. A ji dï oyïddi ki gwøg kì bang akïm men-a ceg ki gyër ki gøl gøn. Ba bødh gyër. Men ba witung mi gyër. Kì pac menani, pac da ji møg-a kwan gen wäthi møg-a ying øri yath, a kwan gen wäthi álïb ki kïdhi áryew. Ji øri yath ni ga käjji gen ádäg. Gïg cam møg-a cam gen kì yij øri yath menani. Ji møg-a gwøg gïg cam møgani, ji møgani kwan gen ba dï? Kwan gen ocïbï ge ba dï, kì cïbï. Wa ca rep jammì møg-a rep wa. Kipe ya pwöny-a kwøb rep yi keny. Møgani ge pwöny-a kipe keny o yïn, yï obëëd yi ngäny wø ka kööb wa kì kwøb rep. Ka pwönyi, ka dwadh yi pwönyi mi rep. Kinni yïëy wa cøl. Keløg yïëy da akïm ma kwan gen wäthi ri kïdhi kedi yø. Cïba kinni yïëy da akïm ma kwan gen wäthi kïdhi kedi akïm. Møg-a tïni ba ywöm gen ka cïb kinni yïëy da akïm ma kwan gen ba kïdhi kedi. Anan akïm møg-a kwan gen ba kïdhi kedi yø, kedi. Keløg ca nenni, keløg nen kì nenni kinni kwan akïm møg-a cøl gen ba wäthi ki kïdhi áryew ki pyär ábïj, ba wäthi kunini. De keløg wäthi ri kïdhi kedi yø. Keløg nenni thyew kinni kwan gen ba wäthi kïdhi kedi yø. De ba 50. Kinni akïm møg-a ba wäthi cøl. Akïm møg-a ba wäthi cøl kwan gen ba 50. Anan kwan gen ba 50, jamm-a rang gen kì ød gwed, a ba jamm-a nyi tur ge ji. Ba jamm-a dïngø? Cïb kì ba jamm pyär da áryew. A ji dïngø oyïddi ki gwøg kì bang akïm møg-a kwan ge wäthi 50 kì cøggi gen ki gwøg kì yij piny cøl. Keny-a di akïm møgani ge ba 50, ge ba käda däg tïni men-a kømmi yan tïni kinni. Akïm møgani ge nen kì nen ge rad, ge kwan møg-a købbi ge bed ge gïri. De cïb kinni ge ba 50 ka ge pängi kì myër cøl. Keny-a yuu apängi ge ba käda däg. Kinni da wang wud, da dyër, da wang wud lwak. Akïm 50 kì yij piny cøl. Mø ba wädi cøl ki nywøl cøl. E ge ba ji me ngäny gwög gen. Anan ca bedi ki da käl. Käl ákyel, käl 50. Käl akïm kedi gen, käl 50. Käl 50 møg-a akïm. Käl ákyel. Keløg ocïb yïn kinni käl ákyel kedi yøw. Yij gøn da akïm ki cïb gøn, ki nywøl gøn. Keløg nywøl gøn cïbi ba ángwen, nywøl gø cïbi ba áryew, nywøl gø cïbi ba ádäg, nywøl gø cïbi ba ábïryew, nywøl gø cïbi ba ábïj, nywøl gø cïbi ba yuni yuu cïb gen. De keløg yï kwany møg-a nøg, kinni yie da akïm ákyel yie da nywøl gøn áryew. Men nyudhe kinni, käl møgani, käl ákyel, da ji ádäg. Ka ji ádäg møgani ayøl mey ki nywøl gø áryew. Agöggi ka dïngø? Ádägani ka med gen ki käl 50. Gwøg angø, käl angø, kì kwøb med, ka pwönyi kì kwøb med. Ca bedi ki da ngø, ji møg-a nudd-a kïdhi käl gen, ca bedi ba kïdh ki 50. Anan kïdh ki 50 møgani, ca bedi yï da ørgwed. Mø dwaddi kinni onywøl møgani ge kïdhi ørgwed, ge gwed gen, nywøl akïm, ge gwed gen. Kipe onywøl møgani kïdhi ørgwed ca bedi da yïädh mø dwaddi kinni me käl gen. Ka bedi kinni da yïädh mø dwaddi kinni me käl gen men kïdhi ki ørgwed. Anan, yïädh møgani ba møg-a kyew gen. Agöggi da ngø, kwøbbi kinni da ørgwed, men-a yø nyi kedhi nyi nya akïm, men-a gwed, ørgwedani ni nywøl ki ngø, ánywøl ki jal-a kyew yïëy. Ánywøl ki yïëy, ónywøl ki jal-a kyew yïëy. Yïëy kyew en. Men-a nyi kyew ji ørgwed. Nywøl akïm kedi gen, wa köbbi nywøl akïm anan. Yïëyni da møw me cam en, yïdhi cyäng men-a. Ka kyewi da møw me cam en, ni mi kenyi mädh dhanhø ki pï. Anan, dwaddi bedi da keny møw me nudd. Gïni e lany en, keny møw, ábï. Møw men-a kïdhi yïëy. Yïëyni thyew, dwaddi bedi da keny me nyi ngø, me nyi døøg yi tyëny, keløg da gïn me reny kere. Anan agöggi dïngø, ákän ki keny me di ji me göög kì kenyani. Men ba yïëy. Dhanhø men-a kyew yïëy. Ádøøg kän ngø, ákän ki dhanhø me göög keny me kyew me ba kewi, ngan-a kew yïëy. Ngan-a kew yïëy nying cwøl-a kewi. O gïn-a kyew kì yïëy nyi mïdhi cinggøn, nying cwøl-a lawi, lawi yïëy. Anan, kewi, ábï, ákääl ngø, ákääl ørgwed. Kany-a nyi göög ki møw, ákääl ørgwed. Kany-a nyi tyëny yïëy, ákääl ørgwed. Anan, yöö men-a yij gø ceth. Yïëyni, ákän ki ji me dwaddi me göög me tyëny yöö. Alidhin, ki kenyani. Áceg-a tïni, a ba øryath. Øryath kääd gøn. Øryath ákääl akïm, akïm ákääl dha me del tur. Dha me del tur. Akïm ni anan ákääl akwøb kinni, a wa kedhi gøl gøn. Møg-a wa nu, wa ma kinni ge kadhø yie wa bï men-a ba yij gøl gøn. Kinni gøl gøn da ji ádäg. Gøl akïm da ji ádäg, møg-a nøg. Ji ádäg. Kwan ji ni ayøl mey ki nywøl gø áryew. Ágöggi dïngø? Áji dïngø? Møgani. Ka kømmi ge kì keny, ka nywage ge kì keny, ba ken. Wa ki rye, wa anurum. Kinni gwöög møg-a yabbø yie kì cing ji møgø. Bong gïj me di wiy wa, ko løg-a dhøgge orebbi yie, ka cinge rebbø yie, ka wa ka be gwøg gï piny ceth. E gwøg-a wa bënn. Anan, dhanhø men-a ba kewi, kewi ca bëëd yïëd agøl gøn. Men-a kewi yie nyi kewi, kewi men-a ni cuggi bëëd yïëd agøl gøn. Anan yïëd agøl gøn, yïëd akwøb ken gøl gøn men-a ni. Da jammì dwaddi kì rij gøn. Ka men-a gwøg jammì møgani. Yïëd anyïg gøn. Anan en ba kewi, nyi kewi nywøl ji mø ke øryath, ke ørgwed. Anan nyagø ócuggi bëëd kinni en, dwaddi a ciggi dwa kidhi øryath. Anan ca bënn da kewi thyew men-a dwaddi ngø. Yie okedhi ciggi ka kidhi øryath. Ama en ogöggi atung. Agöggi dïngø? Gwøggi ngø, gwøggi gø lany en kì cing akïm. Ya dwa kwøb kinni gwöög møg-a bøgøn. Aneno cøl kinni gwöög bøgøn. Gwöög ba bøgøn. De ba rebbi rum en a nuddi ki cwöb. Rebbi cing en a nuddi ki cwöb. Rebbi dit en a nuddi ki cwöb. Kipe kinni, ko løg-a yïëd a jøgi pwöny. Jøgi pwöny me nuddi kì yïëd me kwan ge ngeny. Yïëd a akïm. Akïm møgani. Møg-a kwøb ya kinni, ko løg-a ge nøg, ge ba 50. Anan ka me gen ki run 5 ki ca gwøg ki göggi øryath. Á ngø onywøl yi gwøg men-a gwøg øryath, ge ca dïdø ki yöö men-a nyi thur ji. Dini ni, owiye gen o ge göggi ba ngø, ge ba ji me cuggi bëëd ge ba jøg pwöny kì ørgwed, møg-a nywøl møg-a gwed ge dwa rang ki gwøg akïm. Ócuggi bëëd ge ba ji me cuggi ngø, me cuggi gwed ki wäj møg-a kööb kì gwøg akïm. Anan wäj møg-a gwed gen kì møg-a kööb kì gwøg akïm. Da ji møg-a ódïddi kì wäj møgani. Møg-a gwed gen kì ngäny wøw mi gen, ka pwöny kì yag thønh møg-a othønh ki yag thønh møg-a ying ørgwed. Ca gwøg dïngø? Ca bëëd ge pwöny-a ri ngäny wøw, ge pwöny-a yi piny gen. Alidhi ni møgani, gwöög møg-a kømmi wa, wa cøl kinni, da nyige ma jedø ki gwöög. Cing ge dø kwan wäj de bong gwöög kì yï gen. Gwöög møg-a cï wa ki dwaddi, ge ba gwöög me bëëd dïngø, gwöög møg-a dwaddi wa, kinni o nyige yïddi gen ki gwöög, ba gwöög me bëëd dïngø dwaddi wa yï ji. Ya köbb-a yi mi akïm ked gø kì kenyini, kì kwøb reb. Akïm møgani, ga 50 ge ba wäd Cøl, nywøl Cøl. Kì reb ge dhøg gen. Ka ge ogërø ki øryath me ba mi gen. Gen a wäd Cøl, gen a nywøl Cøl. Kì reb ge dhøg gen ka kyel. Ka cing ge reb ka kyel. Ka dïdï mi gen møg-a nuddø kì yï gen abän, reb ge ka kyel, ge gøggi kyel. Øryanhani kì bang run 5, kediyø, kì bang run 5, e ge turø ji. Ji dï ngø odhwøn kì käjj-a kyel. E ge bï e be tur kì øryanh menani, øryanh menani dya akïm møgani, møg-a dhøggi ba kyel. O köögi men-a omujø ji møgani, köögi menani oka kunungø. Menani ba gïn-a nuddø jadø atøg. Anuddø ki gwøg. Pathi kinni ca atøg de, rebbi rum, en anuddø ki cwöb kì yïe. Men ba gïj-a kyel. Kinni yï dhanhø men-a rumi døj. Yï da rum me døji. O da wat meg, da dhanhø meg kunni ca yï da rum me døji. O kì tungi ca, da dhanhø me rum me døji. Keløg-a wu reb, wu ji møg-a dï rum mø døji kì käjj-a kyel, ka wu göög ki ber, kinni wu göög wu ba ji me reb. Kipe kwøb køny dhanhø. Ba wun a dømø e reb menani, o ji møg-a göög wun, ge ca gwøg-a dïngø. Menani ba wiy tung reb mi rum. Ji møg-a yï ge dï ngänyi wøw. Ka reb ge ri gen, e reb mi gen ka kyel. Reb menani kääl-a døøj, ki beri ji. Ji thyew, møg-a cing gen, anen wa kinni nget ba dhanhø me cing thij. Nya nget ba dhanhø me cing ko thij. Kì reb ge ri gen ka kyel. Ka ge göög-a kyel, e jamm-a gøggi gen, keløg-a men-a okääl gwøg gøn, ba en okääl jamm-a ba jamm-a nyi dwaddi akïm, jamm-a nyi dwaddi kì øryath. Menani ba wiy tung gøn, ákyel ba gwøg men-a gwøg gen. Meg-a kääl-a yïädh, meg-a kääl-a jamm-a nyi dwaddi dhanhø men-a ying øryath. Kì kenyani, rebbi ji cing gen, ki rebbi ji rum gen, ba gïjø men-a acugø ki yieli ji. Acugø ki yieli ji. Kwan nywøl møg-a ying ørgwed. Kwan ge ba dï? Keløg-a Cøl-a dhäli ki kwanø kì yïe bënn, nenni kinni teg. Kinni gïj menani ba cugø ki lwängø ki gwøg. Ama nenni ba gïï piny me nenni teg kì rumi ji. De, kì pyëj wa rye kinni yïe da nywøle dï me ying ørgwed diceng. Käddi ni gen a ángwen. Men-a ba mi othøn. Møg-a nu ge ca, dhøg ge ca tï ge, ge ba run ge ba 3, run ge ba 4. Kwan ge ócuggi bëëd ge ba dïngø kì kwan wa gen? Keløg ge kwan wa ka ge wädhi ri 2000 ked gen. Møg-a ba nywøl Cøl. Møg-a nudd-a ba othøn. Yï run gen, yï ge da run 3, mer 5. Keløg cïb yïn kinni ge ba 2000 keløg ge ca nøg, kì yï ge yï rumi. Ka møg-a cäg kì kelli ákyel, gïti kelli ábïdäg. A, kwan ge ba dïngø, keløg cïb yïn kinni ba álïb ábïdäg. Møg-a cäg kì kelli ákyel, yøl men-a ágwed ki run ángwen, kelli ákyel gïti kelli ángwen. Ka kwan gen cïb yïn kinni ba álïb ki dhangwen. Ka møg-a ying jam, cïbi kinni ba álïb-a. Ka møgani cïbi kinni ba álïb, menani ba 2000, menani ba 8000, menani ba 14000. 14000. Møg-a ba møg-a dwa de kinni jam, ge ba men ke jam. Ka møg-a ying jam, cïbi kinni ba álïb pyär áryew. Møg-a ba kinni nywøl møg-a ying ngø, yï yuu gwed ge ca gwed. Álïb pyär áryew, møg-a ying jam, ka 14000. Møg-a ying sanawi. Ki 8000. Møg-a ying asas. Ki 2000, møg-a ying rodha. Møg-a ba øthøn. Møgani. Ka reb gen. E kwan møgani bënn. Ca wädhi e dïngø. Ca wädhi 44000, møg-a ba nywøl. 44000, møgani ba møg nywøl, møg-a ying ørgwëg, keløg cïb yïn kinni 44000. Mia ba kääl gen, kinni o ge gam-a wïji ki pe kwøbbi kwän. Kwän men-a kwøb mwa. Anan. 44000. 44. Jamm-a nyi muuj, a mëgg jøgi pwöny. Møg-a nyi mëgg jøgi pwöny. Kenyani. Ge ba di. A jøgi pwöny a di. Møg-a jøgi pwöny, møg-a pwönyi gen. Ba jamm-a di. A kadhi yï ji møgani. Jamm-a camø yi nywøl møgani, keløg ge ba ying piny cøl, ge ying pödh møg-a kyel. Jamm-a camø kì a cam yïëdh møg-a kyew gen, ki gi cam møg-a cam gen. Ba jamm-a di yi kajani, a lidh yïn. Møgani, ge kwøb ya ka ken. Rebbi rum, ki rebbi cing, ba gïje me per gøn teg kì yij bëëd møg ji. Møg-a dwa kedh bøl gen. Ji møg-a ba ókwër. Keløg gen ge bënn, ge ba wädi cøl, nywøl cøl bënn møg-a ba ókwër. Ka rum ge rebbi ka kyel. E ge ba akud, mi ókwër, ge kedhi gen, bur, pëjji møg bur jwøk, ka reb ge rum gen ge gø, e ge ba akud e kyel. Ka møg-a ba ji, møg-a ba arang gwøg akim. Ka ri ge reb ga ka kyel bënn. Kwan ge ngänyi, kwan ge bëri ge ngänyi gen. Ka rum ge reb ga ka kyel, ka cing ge reb ga ka kyel. Ba ngø cuggi ki gwøg yï gen. Møg-a ba jøgi pwöny. Ji møg-a yïge di lwäng mi kinni gø cuggi nywøl cuggi pwöny yï gen. Keløg jøgi pwöny møg-a pwöny óthøn. Møg-a pwöny ji møg-a di dyër. Ji møg-a pwöny møg-a dwa ke jam, møg-a ying jam. Ka rum ge reb ge ka kyel. Ba ji, ba kuny me bëëd di, a cuggi bënn. Møg-a ba ji, møg-a ba tyëng løg. Ka ri ge løg, ka rum ge reb ge ka kyel. Ba ji di ngø a cuggi ki dømø e reb gen. Ba köbbe kwøb reb. Reb ji. Møg-a yïge di lwäng møg-a pär. Ka reb gen, ba ngø gwøg gen. Ji møg-a gø arang kwøbbi pur. Ka reb ge ri gen. Ji møg-a ba bödhi gyër. Ka reb ge ri gen. Ji møg-a ba jøgi ci kew, keløg ge kew a yïëdh mal, ge kew yïëdh nam, ge kew yïëdh wäg. Ka reb ge ri gen, ka rum ge reb ge ka kyel, ka ge göög ge ba akud. Akud møgani bënn, akud møg-a oreb. Keløg ge reb ge ba akud møg-a gwøg akim. Ge reb ge ba akud møg-a gwøg pur. Ge reb ge ba, ka reb ji ki yuu ni, yuu reb gen. E ge reb ge ba gwøg, men-a ngäny gen ki gwøg. A ji dïngø, o yïddi ki gwögø kì cing gen. Gïn-a kwøb yan kì can kì yi møgø ni, o yab-a men-a cögø kì pwönyø kì ri møgø ni, ayøl kwøb reb, ba kin. Yie, wa Cøl, yie da ji, yie da nyige, yie da wäde, me yie de lwäng. De gïje men-a tøg, ba gwøg ji ki ka ákyel. En a tøg. Ba rebbi ji, en a tøg. Ji møg-a gwëd. Keløg dhøg gen, ji møg-a gwër ki jamm-a gwed gen. Keløg ge ba reb kì kömi gïn-a ji ge ki gwed. Á ngø dwaddi gen. Kinni obëëd a ba gïn-a dwaddi ge köbbi ji. Ama ge cammì ji, kì ri jamm-a gwed gen. Ji møg-a ba pëjji liny, keløg dhøggi gen, ba rebbi gen. Keløg ji møg-a nyi köbbi ge ba cwag ki ber ji, dhøggi ba rebbi gen. Bong gïï piny me døj, me cuggi ki cwöb. Meni ni ba budhi ji rek, meni ca be ba budhi rek, keløg yï ba dhanhø me dïd. O anan, yï ba dhanhø me dïd yï ngäny gwed. Dïdø mi ba dïdø mi gwed. O anan da ji me yïge de dïdø mi gwed, o ji ni gø manø yï. Yï dhöli ki rebo ki gen kì ri gïje men-a, á ngø gwedø ji møgø ni. O gïn-a gwedø ji møgø ni, ba gïj me køny ji. Anan cwaggi, keny-a cwaggi ki lunyo ki gwed, kì gwed møg-a gwedø dhanhø meni ni. A yïn thyew yï ba dhanhø me ngäny gwed, e ba gwøgi, ba gwøg gwed. Keny-a gwed yïn, gwen-a gwed yïn, yï dømø dhanhø meni ni, a yï cungø en kì kenyi ni. Dhanhø men-a ngänyi yïn kinni gïn-a gøggi en, ba gïn-a ni a gøggi yïn thyew. Kenyi gø, kenyi lög yïn, yïn nyi lög adi. Alidhi. Meni ni, ba gïï piny me per gø te ki yodø kì yï. Yodø gø kì yï, en a kääl kuny-a dyër. Da jammì me tøg kì yij pinye, me ba gïï piny me tøg. Yen møg-a twi kì piny mie, yï ki da ádwøg. Ádwøg átöng yi bwöny. Yethi run møg-a bënn, ádwøg twöng-a gen, gen nyi bï be gwøg ádwøg. Dhøg gen reb, gen nyi bï be gwøg ádwøg kì piny. Á ngø lunywa ki gwøg ki pa møgani. Wiy ya cunga kenyani. De ya dwa yï köbbi, yïn a omia, yïn a nyimia. Men-a lïng wöd menani. Ba kinni kì yïe, gïjø men-a tøg kì yïe, ba rebbi rum ka ákyel. Tøg, o rebbi cing ji ka ákyel. Tøg, rebbi kinni o ji gööge kyel. Gïnani bøgøn. De gïnani dwaddi gwøg. Bene gïn anan. Cyëg-a pwöny mi cäng men. Wa dwøg ri gen, o menani ba gïn me døøj kinni wa rumwa. Kinni ngø wang oreb. Wu ba pwøj yi wan, kipe lïngi mi wun, kipe wëggi nyi wëggi ri wun, ken wu lïngi wun. Wu døjø mi Jwøk ki medh rømi gøn, wu kwäyi kì ri wun, wu jagen, wu bed wu ba gyëdh, ki beri ji møg-a gyëdh. Amen.